Tarararira, tarararira. Minchia, oggi c'era l'acqua che veramente faceva 'n pocu schifetta, vero, Saridda? Certo, tutta quella gente che ci pisciano, ma non è giusto, picchì uno, minchia, va a mare per rinfrescarsi un pochettino e uno magari, minchia, s'inquina magari iddu stissu. E poi iu chi pigghiu quelle cozzole. Saridda, viri ca la pasta sta vugghiennu ccà, eh? Chiama 'e carusi ca c'affunnu chi la scinnu. Che c'è stu bruricellu che vinni sapurusu, oggi n'amu a ricriari pi daveru, va. Minchia, botta di sangu, mi stava arrustennu u jitu ccà. Iavi chi ti ricu di jittari sta paredda senza manicu e ancora tu non la jetti ccà. Ma. Tarararira. Saridda, Saridda, ma nel falsu mauru ci posso astutari? Picchì mi pari bonu già, eh? Minchia, sta facennu un ciauru questo. Mi s'arricria una, oh. Oggi mi devo arricriari, va, oggi m'arricriu. Ma i carusi unni su? A mari ancora su. Sti disgraziati, ci dissi chi all'una ci la calavu la pasta. Ora u spaghettu chi fa, non ci 'ncoppula? Ma. Ca si la manciunu 'ncuppulata, iu mi la manciu caura caura, non m'interessa. Ca poi o si la scoppanu loru o si la friunu. Ma chi stai arrustennu, le opi? Ma su c'è tuttu stu manciari! Vedi chi ci sta chinannu 'nti l'aricchi, ma allura u culu chinu fa jittari cauci. Allora c'è bisognu chi ci calavu la pasta? Minchia, u telefonu. Minchia, all'una e un quartu. E cu ci l'havi questo sbaddu? Ma. Niente, niente, lo sto pigghiando io, lo sto pigghiando io. Pronto? Pronto? Minchia, non mi risponde. Sarà quella da zita di mio figlio, s'affunna, sente a me, lo so. St'autra ci mancia, nica nica. Pronto? Gesualda? Cu è? U cavaleri? Oh, cavaleri, buongiorno. A st'ora? A st'ora mi telefona. Dov'è? 'Ndo bar? Ah, si sta pigghiannu u piritivu allora. 'Ndo bar ccà, 'ndo Paradisu d'Aranci? Ah, u 'mmitau qualcuno qua. Sta vinennu nni mia. Minchia, nni mia. Saridda, ammuccia ssu falsu mauru, ca oggi 'a jurnata mi pari ca janca. No, stavo dicendo, lo sento lontano. A vecchia è vicinu lei. Sì, sì. Eh, ma non la sa la strada? Ah, e va bene, ora ci spiego io allora pi telefono. Lei, niscennu di bar, sta attentu ca ddocu s'ha rumputu l'ossu di coddu. No, tutti quelli che vengono da me ddocu si rumpunu u coddu. Lei, niscennu di bar, prende, c'è la via Pisciabroru. L'havi presente Pisciabroru? No, ja si voli. Pisciabroru, Pisciabroru. Lei camina rittu di ddocu. Cchiù avanti, ora c'è 'a via di Stummi. No, cu n'occhiu. Cu n'occhiu. Lei girannu poi di la via di Stummi, vede che c'è na bella villa. Bella, tutta china di arvuli, fiori, va, però chidda nun è da me. Ah, cavaleri, quannu passa di sta villa, stassi attentu ca ci sunu deci cani. E siccomi i lassunu strugghiuti e muzzicunu i cristiani. Va, su lei non si scanta, po' veniri. Lei veni, no? Minchia, pari ca u rittu no. E dopo vede che c'è na casetta abusiva e ddocu ci stamu nuatri, va beni? L'aspetto. Su non su manciunu i cani. Minchia, chi è longa, oh. Saridda. A mia mi sapi ca chistu mi porta qualchi tanticchia di disgrazia, sai? Di ogni modu, na cabina scappamu, ni scappamu, ora sta vinennu qua. Ora n'ha fa fari vilenu, di sicuru. Ma poi che c'è sta soggira, minchia, chidda c'è chi mancia, pistia. Ma Saridda, chi ci curpu iu? Ma ca rapi u frigideri e nesci questa ugghia, nesci polpettone, le luvere, e ci l'amu a fari vidiri cu semu nuatri macari, no? Picchì è cavaleri e iu sugnu ragiuneri. E chi fa, n'arraggiunu? E comu s'arraggiunu? Avanti, nesci, nesci tuttu il bene di Dio che abbiamo. Avanti, macari cambiali nesci. Muta, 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 che c'hai? Minchia, ma chi cani muzzicanu, oh. Oh, cavaleri! Minchia, ma è tutto sudato lei. Buongiorno, sì. State squagliando con questo cauru all'una e un quartu. Ma che avete? Minchia, siete 'mpunuti, pari ca state jennu a mercatinu, state andando. Ah, cosa portate, i polli? I polli? Ah, m'arresta a mia, scarricamu, scarricamu ccà. Champagne, ma dove sto jennu? Chi è di matrimoniu lei? Ma lei mi sta offendendo, mi sta offendendo. Ah, ma ce lo sto dicendo, lei mi sta offendendo. Pacienza, anticchiedda mi sto offendendo pi daveru, ce lo dico, va. Comunque, assittamuni ca, ma poi che poi, anche cannelloni ha purtatu, ma 'nzumma, ma chi ci pari che noi siamo morti di fami, ca? Avanti, assittamuni, assittamuni chi la tavola è pronta, avanti, accuffulamuni, accuffulamuni. Signora, lei si voli assittari qua? Sua soggira di fronti, si mittissi di fronti, no? Ca n'a taliamu quannu mancia. Avanti, cavaleri, ci rattassi 'nta pasta picchì s'a mancia bella cauda cauda, eh. Avanti, buon appetito a tutti, va. Ehi, e chi sta annabbiannu, a porta ccà 'n terra? E videmu cu è, ca, u sapi, cavaleri, ca di corpu e corpu ti venunu sempri comitiva, amici, parenti. Quantu m'addugnu cu è, va. Siamo della polizia, zia. Eh, che va a dire? Picchì tacca, chi te va a dire, va? E chi vuole lei? Mi scusi. Lei ha costruito abusivo, sivo. Beh, sono abusivo, lo so. Mi segua, segua. Lo devo seguire. Eh, perché, ma io qua stiamo mangiando, cioè, mi segua, segua. E va bene, lo seguo, non c'è bisogno che mi tira lei. Lo tiro, lo sa cu sugnu iu. Cu è. Ma lei lo sa chi sono io? Cu è, cu è. Non lo sa chi sono io? Ma cu è, cu è. Cu sugnu? Ma chi, non l'ha dettu cu sugnu? Lei no? È abusivo, sivo. Comu semu, va? Comu semu, semu. Un mumentu chi avvisu macari a mia famiglia, no? C'è bisogno, vengo, vengo. Si muvissi, issi. Minchia, ma chi è distinu? Stanno a cazzi, cazzi. Non lo so. Fu u cavaleri ca mi purtau sta camurrìa. Ma Saridda! Idda, idda. Cavaleri, ma scusate un pochettino, qua ci sono degli amici, mi devo allontanare, va. Forsi non s'arricogghi, cogghi. Forsi ca vegnu, non lo so però si vegnu. Non veni, veni. Lei si canusci? Si canusci, usci. E si canusci, va beni. Avanti, andiamo, amo, amo. Andiamo, andiamo, e chi pozzu fari iu? Mi rassi i manu, anu. Ma chi mi sta mittennu i manetti? Ca certu, ertu. Chi bisognu c'è di mettiri i manetti ca avanti Lei è abusivo, sivo. Ah, va, ci pari ca scappu. Abusivo, sivo, Abusivo, sivo. Ma semu nel 2000, ma aviti a testa china 'i pila, oh.